مہمان شاعر اسے قلات نا، واجد حسرت آن خواست کروٹ کہ او برے تینا شاعری ءِ بنفے۔ واجد حسرت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اینو زبان تا حوالہ اٹ کرے دا دے اٹ تننگانے تو ہندا رد اٹ اسہ شاعری سرزی۔ ہنینی پٹاٹ ہچ خنتوٹ جہان اٹ۔ ہنینی پٹاٹ ہچ خنتوٹ جہان اٹ، گوئے درینے ہنینی شادان ہم براہوئی۔ ہنینی پٹاٹ ہچ خنتوٹ جہان اٹ، گوئے درینے ہنینی شادان ہم براہوئی۔ مچٹ افیس بڑز نی تینا مدار ٹی۔ مچٹ افیس بڑز نی تینا مدار ٹی، کل آن بڑز نی خنتیان ہم براہوئی۔ اسہ پین شاعری سرزی کہ۔ بریک پھل اس ہنین آ تغ ٹی شراب خواہک۔ بریک پھل اس ہنین آ تغ ٹی شراب خواہک، تڑیسہ سوتے وجود ئنا او کباب خواہک۔ بریک پھل اس ہنین آ تغ ٹی شراب خواہک، تڑیسہ سوتے وجود ئنا او کباب خواہک۔ نزور آ روح ءِ بدن تو ٹھپا ای کیوہ پاناد۔ نزور آ روح ءِ بدن تو ٹھپا ای کیوہ پاناد، دچا ءِ انتئے او انت ئسے کہ عذاب خواہک۔ تڑیسہ سوتے وجود ئنا او کباب خواہک۔ ملانے بائے جنون ٹی او ہرک کنے آ۔ ملانے بائے جنون ٹی او ہرک کنے آ، گنوک ساری ءِ انت مسک شباب خواہک۔ تڑیسہ سوتے وجود ئنا او کباب خواہک۔ ای بوچ بوچ ءِ کسر نا میڑو او کائے بے خود۔ ای بوچ بوچ ءِ کسر نا میڑو او کائے بے خود، سوال کپر دماغ ءِ ہرنی کنے آن ہم جواب خواہک۔ تڑیسہ سوتے وجود ئنا او کباب خواہک۔ اسہ شاعری سے کہ عنوان ءِ وخت۔ وخت ترندو تس سبخ گڑا کسر مفک۔ وخت ترندو تس کسر گڑا سبخ مفک، سما کرک اے دوست مہربان امر مفک۔ مون مستی عرض کہ تخوس بدگمانی نا زراب کن، تخوس بدگمانی نا زراب ننکہ دوست۔ تخوس بدگمانی نا زراب ننکہ دوست، ننے جغر ٹی لمب خاخران صبر مفک۔ سما کرک اے دوست مہربان امر مفک، نمے گلاب مل گر بدر نا دو تیان۔ نمے گلاب مل گر بدر نا دو تیان، ننے اتم تخرنی نا ہچ اثر مفک۔ سما کرک اے دوست مہربان امر مفک، دڑون تینا خیال ئنا گلی ٹی ارفون نے۔ دڑون تینا خیال ئنا گلی ٹی ارفون نے، وقاب ئسے نی چاسہ یا کہ نے خبر مفک۔ ننے اتم تخرنی نا ہچ اثر مفک۔ امر تعلق اس تفینہ توسنے جہان ٹی۔ امر تعلق اس تفینے توسنے جہان ٹی، عمل تو کرد و کار آ دا سفر مفک۔ ننے اتم تخرنی نا ہچ اثر مفک، مفک اگرچہ داڑے دسترس شمار حق ئنا۔ مفک اگرچہ داڑے دسترس شمار حق ئنا، ہمو کچاری جرگہ ٹی کنا گزر مفک۔ وقاب ئسے نی چاسہ یا کہ نے خبر مفک۔ گڈیکو بندے، ای روح تو تضاد ٹی مریوہ روبرو۔ ای روح تو تضاد ٹی مریوہ روبرو، نا تلخ کلامی کن تو حسرت ہچ شکر مفک۔ سما کرک اے دوست مہربان امر مفک، ننے اتم تخرنی نا ہچ اثر مفک۔ بھاز بھاز منت وار۔